Ate kobbe ni, na weri mito mak mac, cak keto leb Laŋo i weri ni. And Clara Jacob onwoŋo obedo awer ame odonyo i waka waka. En obedo ŋat a winyo tam, te loko style wer ca ni, wer i waka. Eka ka in itye i wer, jo a gin itye i maenia, maenia pe pat i weri, pien dwone onwoŋo tye amit atek ateka. But he changed the style, and he changed, te bedo bino amano mano. Lok i kom BP, I can say pe tye awero na nak gire atuni BP. 'Cause the man is simple. Jo okene kobo ni iyubo show ni mwan. Jo okene kwero wot ica, but BP tye kede owote apol apola. That's why jo okene neno ni BP camo wel a yot, kun ma romo wele wer me nono, in imiyo cente ko pi pe icula. As I talk right now, tye kede owero me Gulu. Pien en ma timo jo ca. Jo-nu onwoŋo en oculo doŋ cente pi jo ca, kit myero a hosting jo ca. Ento ceŋ abicel a doŋ myero a hosting kede jo ca, ento Asisi yata bene tye. Kubere wa dok i nat pwal oko. En aye dok oweko oko. Jo okene ame daŋ tye pino, en maro kelo ni, miyo jo-ni bin, balo nwoŋo owero, show tye ka show tye gini gini, host me. The guy is still young, but he's talented. Amiya hosting. So, ka di BP ka kobo loko, pe tum daŋ ica. Wan otemo neno ka ni Nokia. Nwoŋo tye jo kore ka i campus, ka itye i campus mito tiŋere malo. An ma agoyo cim i customer care, nwoŋo atye tic i cim a olwoŋo ni Tintele. So, Tintele ca nyuto video analog, nyuto TV actually. So, peko moro tye, agoyo i customer care ni pi konya gire. Jo te penyo ni, "What's the type of your phone?" An aloko, BP tye awinyo. An akobi, "Nokia." Jo te penyo ni, "Oh, are you sure it's Nokia?" An adok ni, "It's not Nokia." So every time an agoyo cim, en koba ka ni, "It's not Nokia." Reflecting an kede jami ame wan nwoŋo obedo sharing karacel. Apwod pe adok abedo piny, amito apwo jo ame tye following an on YouTube, jo tye following us Facebook, Twitter. Ka ineno jami ame tye olokere kan ducu, mito doŋ apwo cameramen pi tutte wu ame miyo jami ducu tye awot aber. Apwoyo owero ducu ame ojalo cawa wu ko pi wun onywak karacel i ominwa, wek jami ducu tum aber. Rwot me polo gwokwu ka orwatte wunu i ceŋ abicel, cakke actually, owot wunu okwany lyel, oter wunu i Lira Cathedral, onywak wunu gini kan pol, ni tin me, diki romo bedo megi. Mano kwacce, apwoyo tutwal. Apwoyo wunu. An lwoŋa ni Aram Jago, atye Point Blank Music. An, memories a BP owaco wiye dwoŋ ata ata. But en obedo dano acel ame omeda gupu kede teko me miyo wer atek. I tutwamaro onwoŋo obino yubo battle moro, pyem moro me wer, Amarola Global Talent Search. BP te koba ni an awer atek. Awero temo ko gum ago, en en itimo moro with plan, eka te bedo gum mege, te wot ca, te loko, te odwogo kede cen, te koba ni an aka wot. Akobi ento le jo te kono ba. Te koba ni jami wani ka doŋ ibedo ŋat a lwor, pe mako mac, omin. Akobo wer wene wene, en ye te konya, te dok bedo gum Obaŋa, te wot ca. Woto, jo te bedo, Jago bedo bayo jo noko noko. Onwoŋo en eno tye among judges i last day, jo te timo announcing ni an abedo winner, jo te miya kilo moro aber te tuko kede. So, ni an abedo ka wakane kun ŋeyo ni en BP i gin aryo, pwoyo kun kare kite ŋeyo. Apwoyo, lwoŋa ni Deng Manager, nyo kite Aaron. Iya kono doŋ owinjo yomme, pwod daŋ pe tutwal. Ca moro wiya pe oko. BP obedo best friend na. I kom otoka mere, ka rabo to i kome, rasta. Jami mani doŋ pek tye iye ba. Kibin pe garage ni ŋolo aram me kano roman. Nino moro akobo akoba wota. Atye awer ni pwod pe amako mac aber. So, atim ŋo, pien iŋeyo vocal na atio kede. Atye amito ni ikonya ma in kede tuk moro. Te kobo ni an ka anwoŋ free time. Ka itye free, amito iŋe ni itye ready. Take over. Akonyi. Ento apoyo gin okene ame abedo kede, I remember last, i dwe me 11, abedo kede nyom akura. Abedo kede an kede Good Ambrose, kede mama baby mere, kede baby. Ate kobbe, icame doŋ nyom, luwot anyim, akobbi, kobor ne kom kit owewa.